Mii lea, maid dat lohká mus? Mun lean váiban ja mun lean duolvvas. Na, dat lea albma Sámi simulator. Geahča dál. Eai mii duoinna rivguin gille, mii gávdnat beatnagat. Maid dego rivguin go beatnagat. Galgá hirbmat lágan valvi leahkit. Mii leat dáppe Gihttelis Alakylä bálgosa bigálusáiddi luhtte. Dáppe eai leat dál bigálusat, muhto baicce boazobeatnagat gilvvohallet. Boazobeatnagat jorbejit bohccuid girnnus Alakylä bálgosa bigálusáiddi luhtte Gihttelis Davvi-Suomas. Jođus leat jahkásaš boazobeanagilvvut, maidda oassálaste mannan vahkkoloahpa 11 beatnaga omasteddjiidisguin. Dán háve gilvvuid vuittii Usma, Muotkeduoddara bálgosis Anáris. Omasteaddji lei duhtavaš reaŋggas bargui. Juo, na gal dat horti lea vel buoret diŋga, muhto gal dat rivgu nai dohkke. Gea, ja, na dál, dál, geahča dál, gea. Ii, juo, gea. Ii, gea dat árran, gea álggán sirddastit. Gea. No, de gal. Maid dat bargaba doppe? Gos dat mu horti? Šat dat horti bođii ciellat. Dohko mu okta horti gal lea ciellamin. Gea, dat gal liiko. Čáhppe gal liiko mu hommái. Dál dahkaba. Ja nohkai. Ja. Mii ahte bisttii nahkáriid mu rivgu. Mus vajálduhtii ma rággasagas geahččat, bacil. Dat ii lean nu sámi deaivve, go vajálduhtii ma rággasagas. Rággasagas, mii dat manai? Ja Ránne dat lea vuolgán dál. Ránne, Ránne. Go nu buorre bargu dat go ii boahtán njoallut rivgu, go moai leimme ovttastallamin. Nie, dat mun sáhtán vuolgit ruoktot, sáhttá boahtit mu ođđa moarsi, sáhttá boahtit, sáhtán dahkat mat luovosmáná. Ja dat mun gávnnan ahte viežžat ođđa DLC, gos bohccot. Gii die lea njuiket, oaidná mu beatnagat leahkit. Jus mat álggán čorget dáppe ruovttu, ovdal go Sian Juhánná boahtá guossái. De, ii gal, de, ja! Dál dat boahtá, dál dat boahtá mu váldorivgu. Dat geahččat dahkat luovosmáná, dat mu váldorivgu. De! De bođii mu váldorivgu. De mun álggán, juo, mun álggán veahá suohtastallat, de mun sáhtán jearrat álgá mánáid, luovosmánáid dahkat. Nie. De. Dál. Juo, dál dat galgá mánáid dahkat. Ai, mii dat oaidnit got dat manná. De, mii diet rivgu, vázzá meaddel, sáhttá jearrat álgá nai mielde leahkit dáppe. Dál dat oaidnit, dál oaidnit, bohtet go mánát. Maid dat lohká mu rivgu? Dat manná buorre, mus oainnat hirbmat ollu mielas dás dán spealus, dat lea Sámi simulator, hirbmat eallu. Dieđusge galgá mu boazosuola eallu, galgá mat niestebohccuid dás bidjat. Ja mus lea hortevalvi, mun lean goit nagodan juoba čoaggit, mus golbma hortti. Mii dát lea? Die lea okta horti dieppe. Dá lea nubbi, albma sámi beana, geas lea dakkár seaibi ja liiko dola geahččat. Ale makkár sámi beana. Gos dat okta horti lea mannan? Mus galget gal golbma leahkit, muhto gosa dat lea šaddan? Oi, ale leage, dál doppe, dat lea gapcaga dál. Dát lea Čáhppe. Mii lea namma. Muhto mun ferten geahčastit. Dahkat ráiggi. Makkár dát mu hortevalvi, beassá diekko áicat. Ja oainnat buorre go mus dakkár láseáidi, oainnán ránnjá hortnat, duo lea dieđusge sápmelaččat, olgun dás horti. Duo mun gohčodin ja hádjet. Duo lea mus Ránne ges gárgidan, vulggii ruohtat gillái. Duo lea Ránne juo. Oho, Ránne riehpu. Got mun dáinna Ránniin galggan dat birget? Oho, Ránne riehpu juo. Ferte ođđa hortti viežžat. Mus leat mihttán dál hortevalvi. Ja irgal rivgu ja Dielkoid. In mun dieđe, orru veahá váivi riehpu. Dál, geahča dál. Gal die, dohko, gal die masagi. Ii, mun lean váiban, gea. Duo lea váiban. In mun dieđe, dat ii gal nagot bahán ruohtadit. Šat dat vulggii. Šat vulggii, šat dat vulggii čohkket, ealu čohkket. Mii dakkár, mii váldit, dat geahččalit dan váldit, gal das beana šaddá. Lehkos dal vaikko makkár, gal das beana goit šaddá, hä? Nie. De, geahča. Duo lea juo. Dan mii gal váldit báikái. Mii dál lea, die lea gárgidan Dilohku, dás, min Dilohku. De. Gal. Dilohku. Dál, geahča dál, gea, lea go die beana? Juo, ale, ale makkár. Die lea, iige dat mii nai hortti váldit. Duo lea. Nie. Ovdal go vuolgá. Nie. Duo lea juo. Nie, de. Na, dieđán. Juo, mii jearrat, mii galgat nama bidjat dasa. Beljo, dat lea hirbmat guhkes beljo. Hirbmat lágan beljo. Dál, de. Dál dat vulggii. Galle ealli mus leat? Okta, guokte. Oi, die lea Ránne vissa mii lea gárgidan. Juo. Juo. Na mii vuolgit ruoktot. Galle hortti mus dál leat? Ránne gal lea boahtán. Ii. Ránne lea boahtán ruoktot. Ja! Geahča dál. Duo lea Ránne juo. Gal lea boahtán, hä? Die bođii ja viehká. Duo lea das hoahppu, gea. Dat mii oaidnit got dat manná. Eai mii cummistit. Eai gal, de gal, de. Ja borranhállu ges. Ahte várra dii cummistit oainnat. Boahtá, boahtá cummistit, juo. Eai gal. Ahte min verte veahá irgaladdat. Irgaladdat, na sáhtii veahá mánáid dahkat. Iige das, vaikko das manná jearrat. Jearrat maid, namaid. Daid mu horttiid birra. Liiko daid mu horttiide. Dai, ai. No, eai gal. Ja no, ja vulggii vas nohkkat dat mu olmmái. Ahte jearrat háliidago. Gea, ja dat min sáhtii veahá mánáid dahkat. Juo. Dat mii vas mánáid dahkat. Dál lea. Dat mii vas cummistit. Geahča, dárbbaša mu olmmái, dárbbaša nohkkat. Mii galgat mu olbmá bidjat nohkkat ovdal go mii dat geahččat velge veahá suohtastallat. Ovdal go mii, oainnat albma, na mii albma láhkai, oainnat mii veahá burjebeallái ožžon, dat lea rivgu, min sáhttá dasa dahkat mánáid. De! Oainnat, mii dat lea, dárbbaša borrat ja dat mu riehpu. Ja min gal hamburgera min dasa bassit dan rivgui. Oainnat, mii go hiesta borru. Hä? Die lea go bođii mu rivgu. Ja de min bidjat fas dunnot. De min vuoiŋŋasta bottu, de min sáhttá maŋŋá fas geahččalit. Vai dat mu olmmái roksat dohko gal. Dat albma sápmelaš, gea, dat ii liiko nohkkat dipma seaŋggas, dat galgá garra. De boahtá albma muitu, gea, muhto albma nubbi Mársi albma boahtá guossái. Die lea boahtá nubbi Mársi. Dat mánáid lea, gea! Oi. Go makkár, nu, gea! Muhto albma sápmelaš. Oainnat go lohká die sohkagirjji lohká, oainnat die han lávejin máná. Miehtá lehket. Die lávejin logenár máná, golbma njeallje nissona lávejin lehket. Muhto dat albma báhcá, mas dat mollá. Ja dál lei idea, dat mun sáhtán riŋget mu rivgui. Dál lea. Irgalit dasa, dahkat dasa nai mánáid. Nie. Sledda báhci ahte ge nohkkat. Boahtágo? Juo, dat boahtá. Na de gal, gosa manai? Dá lea, gea. Gea, ja dat visá, dá lea, gea, suohtastallá, dohko mu nu fiinna báikái. Juo, gestá, gea. Juo, gestá go, juo. Vai utilfreds som mediokert. Ja, dat ii lean nu buorre. Dat ii lean gusto nu buorre suohtastallan dát. Ja dat riŋge. Riŋge dat mu mánáid eadni. Gos dat lea, gosa manai mu mánáid eadni? Dál boahtá. Sáhttit dahkat, jearrat háliidago vel mánáid dahkat. Ja mun vulgá suohtastallat dohko mu ođđa hommegai. Oainnat, got dat manná. Oainnat, dat mii lohká. Ja, dat manai bures, juo. Ja gitta vel báhcán. Dá lea Girju. Girju mun vertten bassat. Gos dat Girju lea? Girju, dá lea, gea. Nie. De. Juo, Heilibbi irggástallá ja bassá beatnaga. Dat lea ain sámi simuláhtor. Vai dat mánáid dahkat, ja mánáid, ja iste galgá bassat veahá, ja lea goit sakta beana bassat, dat lea visot vihtta. Ja maŋŋá galgá bassat, dat lei dullan beanaguolggaid. Beanaguolggaid čorget. Juo, čurven dat mikrofona čađa boahtá, goda geainna logus beatnaga boahtá ruohta. Veahá dat rahpá lása vel. Mun vertten rahpat lása. Ja duo dávas juo lektina. In mun meik. De mun rahpan lása. Soaitte beatnagat gullot. Biila goit gullui vuodjime vai, ahte. Nohkká mu olmmái. Jaha. De riŋge dát. De mii gal, dasa mii gal vertet. Mii vertet fas boktit dan mu olbmá. Ja de mii sáhttit veahá geahččaladdat, mii geahččaladdat na. Jearrat háliidago mánáid geahččalit dahkat. Dat ii leat mánáid dahkan, muhto hárjehallá, jus nu dadjá. Hárjehallat dat verte veahá. Nie. Ja dál oaidná mannágo mánáid. Ja das ii mana mánáid, ii, dullan. Ja die hino go han suohtastallá han go oktii beaivái. Dál. Ja gea, dál moai vulge. Oja, gullo go mus lei go nala logus mánát nuorran. Ja dat jur nu galle, muhto. Dat mii geahččalit ovdal go vuolgá. Geahččalit johtilit dahkat mánáid. Ii mannan dullen. Mii ahte dat lei ilá boaris dat áhkku, das ii mannan dahkat mánáid. Dat lea nu boares Máre, das ii mannan dat logus mánáid dahkat das. Nie. Maid dat olmmái nu váivi? Oja, mun lean massán, hä? Gii jápmán? Dat soames jápmán. Gii jápmán? Dat lea sámi olmmoš, leago Juhánna, Juhánna jámii. Ja nu boaris dat lei dat áhkku, jámii gis. Ja ii lean imaš das ii mannan mánáid dahkat. Ja mun dieđán, dat bođii diehtu. Gea dat lei Heilibbi, álggus vel vai viisas dat Heilibbi. Na čállit dieđu maŋŋel ahte Juhánna jámii. Na smiehta dál. Oja, ahte beana baiká. Dat gal baiká, dat beana, dat gal verte beassat olggos baikit. Gal dat hetce, beana baiká sisa, dat muoldon veahá gaskka geažin. Jus dat lea albma sámi simuláhtor, jus nu dadjá. Jaha, min on dat geahččamin, dat lea ihkku lea dakkár rivgu olgun golgamin.